Тёшюн де ачып, юрегин де ачып, шону гьар бир тюрлю, эгер де бар эди буса кирлик, шуланы да тазалап, гьикматдан, имандан, нурдан толтурду деп айта. Аллагьу Тааладан изну булан, буйрукъ булан. Ва Жабраил малайик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу къалакъларын, адам тувра эретургъан заманда шу къалакъларыны арасында, артдагъы шу къалакъларыны арасында, гьалиги заманда бир бизин документ, бир затыбыз, ол кагъызда биз язгъан язывубуз герти болсун деп токъташмакъ учун нечик печать баса буса, шогъар мугьур деп айта. Муна гьана шуну сураты, шу мугьур, биз къарагъан. Шогъар къарамакъ да сюннетдир, зувап деп. Шо мугьурну Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эки де къалакъларыны арасына басды деп айта Жабраил малайик. Шо мугьур Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны элчилигин токъташдырагъан, гьар бир ерде эгер де тарыкъ болса, гёрсетмеге. Шо нурун Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо мугьурну ачып къойса да, бютюнлюк эте болгъан шо Пайхаммарны гертилигине. Дагъы затны, айны ярып, оьзге затланы, тюрлю-тюрлю бармакъларыны арасындан сув чыгъарып гёрсетмекликден къайры, минглер булан бар Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны муъжизатлары. Шо мугьурну гёрсетип къойса да, бютюнлюк этеген кюйдеги, шолай Аллагьу Таала айрыча белгили этип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дюньягъа чыгъаргъан болгъан. Шо мугьурну да басып, шондан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыкъдыкъ деп айта. Чыкъгъан заманда мен гёрдюм деп айта бир буракъны. Буракъ деп айтып айтагъан жан, ону сиз гёргенсиз бир-бир суратларда. Оьзюню бет гелиши буракъны дюр инсанны бетинден. Оьзюню башында таж да булан, оьзюню дёрт аягъы да булан, къаркъарасы бир атны, эшекден бираз уллу, атдан бир азгъына алаша эди деп айта. Оьзюню эки къанаты да бар эди деп айта, дёрт буту да бар эди деп айта. Шу бир алгъан заманда абатны, шу гёз нечакъы мезгил йыракълыкъны ала буса, шо кюйдеги жан эди деп айта. Аллагьу Таала сыйлы этип яратгъан, жума гюн эсгергенде йимик. Шо кепде бир буракъ токътагъан эди деп айта, Жабраил малайик гелтирип. Шогъар да мени миндирип, мени юрютдю деп айта булар. Заманда бир ерде юрюй-юрюй туруп, биз Маккадан чыгъып, юрюй-юрюй туруп, бир ерде токътап, шунда гьали сен эки ракаат намаз къыл деп айтды дей Жабраил малайик. Эки ракаат жамаат намаз къылдым деп айта. Эки ракаат суннат намаз къылдым деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Не ерде намаз къылгъанынгны билемисен деп сорай дей. Билмеймен деп айтгъан заманда, шу Тури Сайна тавдур биз етишген. Алай тав, оьзюню булан, оьзюне минип, Аллагьу Таала булан мунажат этип, Муса пайхаммар сёйлей туруп болгъан, шолай сыйлы ерге алып гелгенмен сени деп айтды дей. Ондан сонг бираз юрюдюм деп айта, буракъгъа минип, шунда да тюшюп эки ракаат намаз къыл деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Жабраил малайик. Мунда да намаз къылдым дей, мунда намаз къылып битген заманда айтды деп айта. Не ер экенни билемисен? Валлагь, билмеймен деген заманда, шу Иса пайхаммар, Иса пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюнде тувгъан ер деп айтды дей. Шу сыйлылыкъны сагъа гёрсетейик, шу ерни гёрсетейик деп айтып, гьар ерлени шулай баян эте туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан булар етишген Байтул Мукъаддасгъа, гьалиги Иерусалимге, шо сыйлы межит, шо сари куполу булангъы, гёресиз сиз. Шо межитге етишген заманда, шо межитде, ёл бойда, гьар бир ерде: «Ассаламу алайка я Гьашир, ассаламу алайка я Расулаллагь, ассаламу алайка я Гьабибаллагь», — деп, малайиклер Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къаршылап, гьюрметлеп, бирев-биревню уьстюне багъып, нечик алдына багъып чыгъып юрюй, гьюрметли адам гелген заманда. Шо межитге багъып барагъанда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бары да малайиклер къаршылай болгъан. «Аллагьны сыйлы саламлары болсун сагъа, гьей Аллагьны элчиси. Аллагьу Тааланы сыйлы саламы болсун, гьей Аллагьны досу. Аллагьу Тааланы сыйлы саламлары болсун сагъа. Къыямат гюн болгъан заманда нечесе миллиардлар халкълар бар буса ер юзюндеги, биринчилей сен тиргизилеген пайхаммарсан. Шолай пайхаммаргъа Аллагьны сыйлы саламлары болсун», — деп, гьариси арив кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къаршылай деп айта. Шулай межитни къырыйында алдынгъы пайхаммарлар оьзюню гелген тюеси болуп, аты болуп, оьзге заты болуп, не зат булан гелди буса, шо солгъу бар эди деп айта, бир ташда. Шо солгъугъа Жабраил малайик шо мени миндирип гелген буракъны байлады деп айта. Сонг мен межитни ичине гирдим деп айта, шо Байтул Мукъаддасдагъы гьалиги межитни ичине гирдим деп айта. Шо Байтул Мукъаддас межитге гирген заманда Аллагьу Таала Идрис пайхаммардан башлап, Нугь пайхаммардан башлап, шо вакътидеги пайхаммарлардан башлап, барысын да Аллагьу Таала шонда жыйгъан эди деп айта рухларын. Шоланы рухларын жыйып, шо бир де гьеч пайхаммаргъа, гьеч элчиге, малайик болуп, бир де етишмеген даражагъа етишдиреген бизин сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ёлгъа салмакъ учун сыйлыланы жыйгъан эди деп айта Аллагьу Таала. Сыйлылар кимдир ер юзюнде инсанланы арасында? Пайхаммарлар. Малайикланы арасында да инг де сыйлы дюр пайхаммарлар деп. Шо пайхаммарланы, элчилени де жыйып шо межитге, шолагъа имам да болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эки ракаат намаз да къылып, булар да саламлашып, савболлашып, ёлгъа салды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Шо Сахрату Байтул Мукъаддас деп айтагъан бир тёбечигине гётерилген заманда, межитден чыгъып, гёрдюм деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Жабраил малайик булан гётерилген заманда, бир батгъычны кёкге багъып гётерилеген. Шо батгъычны бир яны якъутдан этилген эди деп айта. Якъут деп айтып айтагъан сыйлы ташдан. Бир яны этилген эди деп айта ону маржанлардан. Шолай гьар бир басгъан канзеси бири алтындан, бири гюмюшден, бири алтындан, бири гюмюшден. Шолай гётериле, гётериле, гётериле туруп, кёкге гётерилдим деп айта. Шолай хабарлай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, мени булан Жабраил малайик де юрюп турду деп айта. Гётерилген заманда гьар бир кёкде бизин къаршылай эди деп айта. Биринчи кёкде малайиклер къаршылай эди деп айта. Бу заманда кимдир бу кёкге гирме сюеген, гётерилме сюеген деп сорай деп айта малайик. Шундан да белгили, къардашлар, Аллагьу Тааланы низамсыз заты ёкъ. Гьар бир ишни, кёкню болуп, ерни болуп, терек, жан-жанывар болуп, еллер болуп, янгурлар болуп, шуланы тапшургъан малайиклер бар Аллагьу Тааланы. Шо кёкню хазначысы, биринчи кёкню хазначысы къычырды деп айта, кимдир кёкге гётерилме сюеген деп. Ола, мен Жабраилман, менден де сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам геле тура деген заманда, шу заманда къапуну ачды деп айта. Шу заманда экинчи кёкге гётерилген, шону йимик гьарисинден изну ала туруп, гётериле, гётериле туруп, гьатта Сидратул Мунтагьа деп айтып айтагъан еттинчи кёкню уьстюнде Аллагьу Таала яратгъан бир асил терек бар. Ол асил терек, оьзю барысы да савлай малайиклер къуршагъан гьар бир бутагъы, шону бир япырагъы шулай дюньяны савлай къуршап къоя деп айта. Уллулугъу о терекни шундан да англашыла, къардашлар. Бир япырагъы шону савлай дюньяны къуршап къоя деп айта. Ончакъы да уллу терек. Шуну, шу терекни гьар бир бутагъына, гьар бир япырагъына къонуш этип, къонуп, малайиклер оьзлер Аллагьу Таалагъа тасбигьлер этип, бирлер «Субгьаналлагь»ланы айтып, бирлер «Аллагьу Акбар»ланы айтып, бирлер «Ла илагьа иллаллагь»ланы айтып, шуланы оьзюню гьар бир малайикни хас ери бар деп айта. Шу Жабраил малайикни ери буса деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, шу терекни лап да ортасында эди деп айта. Шундан сонг, шу терекни де гёргенден сонг, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ол терекни уьстюнде къонуш этген чакъы малайиклени санавун бир Аллагь билсе тюгюл эсе, гьеч гиши къуршап болмайгъан кюйдеги де кёп эди деп айта. Янгыз бир япырагъы шолай уллу болгъандан сонг, оьзюбюз гьисаплап къойсакъ да, Аллагьу Тааланы къудрат гючюнден биз англама сюйсек, Аллагьу Тааланы биз гёрмейген, гёзюбюз гёрмейген, юрекге гелмейген, къулакъ эшитмейген чакъы къудратлары Аллагьу Тааланы дазусуздур. Ончакъы да кёпдюр, санавсуздур, гьисапсыздыр. Шулай гётериле, гётериле туруп, Жабраил малайик мени булан бир пердевден бир пердевге, бир пердевден бир пердевге гётериле эдик деп айта. Пердевлени арасы 500 йыл юрюйген ёл эди деп айта. Гьар пердев. Гьар пердевню оьзюню арасы да 500 йыл эди деп айта. Пердевден пердевге чыгъагъан ёлну арасы да 500 йыл юрюйген ёл эди деп айта. Шей пердевлерден гётериле, гётериле туруп, гьатта Жабраил малайик бир ерге етишген заманда мени къоюп, оьзю токътайды деп айта. Гьали энди мен сорадым деп айта Жабраил малайикге: «Неге сен дагъы юрюмейсен? Неге бу ерде токътадынг?» — деп айтып айтгъан заманда, гьар бир инсан болуп да, малайик болуп да, жин болуп да, жинлени де бар чы бусурманлары, Аллагьгъа къуллукъ этеген. Шулай махлукъатланы, оьзлени тёбен болуп да, оьр болуп да, сыйлы болуп да, абурлу болуп да, абурсуз болуп да, оьзюню бир Аллагь гёрсетген бир пердеву, даражасы бар. Макъамы бар, дагъы оьзюнден гётерилип болмайгъан. Мени макъамыма мен етишип шу ерде токътадым, амма шу макъамдан дагъы оьрге гётерилмек буса, бир сенден къайры гьеч гишиге Аллагьу Таала дагъы адамгъа изну бермеген деп айта. Шундан сонг сен янгыз гетсенг тюгюл эсе Аллагьу Тааланы ягъына, дагъы адамгъа мен сени ёлдаш болуп да, сагъа къурдаш болуп да узатмагъа дагъы изну ёкъ деп айтып айта. Шу заманда Жабраил малайик гёрсетип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир рафраф деп айтып айтагъан затгъа минди деп айта. Яшыл шулай бир тах йимик зат, Аллагьу Таала къудраты булан яратгъан. Гьали энди ону бир Сулайман пайхаммарныки де болгъан, набулей бир халиси учагъан. Оьзюню ичинде, уьстюнде гьатта 120 минг асгери булан минген эди деп айта Сулайман пайхаммар, Аллагьдан гюч булан. Шулай бир рафрафгъа, гьюрметли бир тах орнугъа миндирди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Шуну булан гётериле, гётериле туруп, Аллагьу Таалагъа ювукъ болгъан заманда, Аршдан бир тамчы тюшдю деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шо тюшмеклиги тамчыны мени тилиме тюшдю деп айта. Аллагьу Таала оьзюню къудраты булан гёрсетди де гьар бир гьикматны бугъар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Шо тамчы, Аршдан тюшген тамчы, дагъы гьеч оьзюнден татли зат болуп болмас. Дюньяда болуп, ахыратда болуп, женнетде болуп, бир ерде болуп деп айта. Аршдан шолай бир сыйлы тамчы тюшдю деп айта. Аллагьу Таала магъа шу заманда хабарлады деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Аллагьгъа ювукъ болгъан заманда хабарлады деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Алда гетген чакъы пайхаммарланы да, умметлени де, уллу-уллу къавумланы да, сонг гележек чакъы ишлени де, барысыны да гьикматын англатды, билдирди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сонг дагъы да Аллагьу Таала бир-бир ишлени тапшурду ва билдирди магъа деп айта. Оьзюню мен инсанлагъа хабарламакъ, Аллагь оьзюню къудратындан, гючюнден бир-бир ишлени гьакъындан магъа сёйледи деп айта. Оьзюню гьакъындан мен сизге хабарламагъа изни ёкъ ишлени де айтды деп айта. Ай, сирлеринден Аллагьу Таала оьзюню. Шу заманда Аллагьу Тааланы гьайбатлыгъын гёрген заманда, гьали бу ерде тувулгъан масъала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам инсан инсанны гёрегенде йимик, оьнге затны гёрегенде йимик, Аллагьу Тааланы гёргенми дагъы деп айтып соралынса эгер де, Аллагьу Тааланы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрген. Аллагьу Таала алай кюйде гёрюнген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, оьзюню сыпатлап болмайгъан кюйде. Мисал учун, Аллагьу Таала олай эди, булай эди деп айтып сыпатлап, гьали инсанны сыпатлап бола, машинни сыпатлап бола, башгъа затны сыпатлап бола. Шону Аллагьу Тааланы гючю, къувваты алай, есибиздир ол бизин. Гьатта шончакъы сыйлы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьзюню сыпатлап болмайгъан къадарда Аллагьу Таала гёрюнген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шулай гёрюнгенден сонг, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьайбатлыкъдан да толуп, мен айтдым деп айта. Аттагьиятул мубаракатус салаватут таййибату лиллагь деп айтды. Гьали биз алгьамны намаз къылагъан заманда, аттагьиятгъа олтургъан заманда охуйбуз чу. Аттагьиятул мубаракатус салаватут таййибату лиллагь деп айтдым мен. Бар да саламлар да, баракатлар да, гьюрметлер де, биз къылагъан намазлар да Аллагьгъа хасдыр, Аллагьгъа тийишлидир ибадат деп айтып, гьайбатлыгъын гёргенде Аллагьны шулай айтдым деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шу заманда Аллагьу Таала айтды деп айта: «Ассаламу алайка айюгьан набийю ва рагьматуллагьи ва баракатугь», — деп айтды. Аллагьны сыйлы саламлары болсун сагъа, гьей Пайхаммар, ва Аллагьу Тааланы рагьматы да болсун, ва баракаты да болсун деп айтып, Аллагьу Таала магъа айтды деп айта. Салам берди деп айта Аллагьу Таала. Бу заманда мен айтдым дей: «Ассаламу алайна ва ала ибадиллагьи салигьин». Аттагьиятны биз охуйбуз чу. Аллагьны сыйлы саламлары бизге де болсун деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ва Аллагьу Тааланы сыйлы салигь къулларына да болсун деп. Шу ерде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп затны къуршап къойгъан. Аллагьу Таала оьзюне салам берген заманда: «Гьей Пайхаммар, сагъа Аллагьны сыйлы саламлары болсун», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа болсун деп бютюнлюк этип къоймагъан, къызгъанчлыкъ этмеген. «Сыйлы саламлар магъа да болсун, бизге де болсун», — деген. «Магъа» деп де айтмагъан, «бизге де болсун. Салигь къулларына да болсун, яхшы адамлагъа да болсун», — деп айтгъан. Демек, намаз къылагъан, ораза тутагъан, Аллагьны гьарамындан, ичкисинден, оьнге затдан арек турагъан, жуманы таныйгъан, межитни таныйгъан, гючю етишген заманда гьаж къылагъан, Аллагьдан къоркъуп турагъан, ахыратны ойлашагъан, Аллагьны сюеген къуллагъа да болсун деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо саламны шолагъа да къошуп къабул этген. Демек, къардашлар, сизин булан бизге, барыбызгъа да къабул этген шо саламны. Бу да Аллагьу Тааланы рагьматыдыр бизге, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала юрегине салып жаваплангъан. Шу заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала айтгъан: «Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, иттахазтука гьабибан кама иттахазту Ибрагьима халила». Мен сени дос этип тутгъанман, гьей Мугьаммад, гьабибим деп айтгъанман сагъа. Досум деп айтгъанман. Ибрагьим пайхаммарны халил этип тутгъанда йимик. Сени булан сёйлегенмен деп айта, Муса пайхаммаргъа сёйлегенде йимик. Сени умматынгны да умматдан этгенмен, лап да сыйлысы болуп, ер юзюне, топуракъны уьстюне гелген чакъы, юрюген чакъы, яшагъан чакъы умматланы арасында инг де сыйлысы этип яратгъанман деп айта сени умматынгны. «Ва жаалтугьум умматан васатан ва жаалтугьумул аввалина вал ахирин». Лап адилли уммат этип сени умматынгны яратгъанман деп айта. Женнетге биринчи гиреген этип яратгъанман умматынгны. Дюньягъа буса ахырынчылай чыгъагъан этип яратгъанман. Къабурда ятмакълыгъы лап аз болсун деп айта. Фахуз ма атайтука ва кун мина шакирин. Шу мен сагъа берген бар да сыйлылыкъланы, даражаланы ва сени умматынга берген сыйлылыкъланы да ал. Ва шюкюр этгенлерден де бол деп айтып, Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сужда этип, шюкюр этип, макътавлар этгенден сонг Аллагьу Таалагъа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала айта: «Сагъа не йимик савгъатлар берейим?» — деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сен мени къонакълыкъгъа да чакъырдынг, гьеч пайхаммарны, гьеч малайикни гётермеген даражагъа да гётердинг», — деп айта. «Шу къонакълыгъынг магъа таман, шу этген садагъаларынг, савгъатынг да магъа таман артыкълыгъы булан. Тек сени ягъынгдан мен къайтгъан заманда умматым не савгъат этди экен бизге Аллагьу Таала?» — деп соражакъ. Шуну сорагъан заманда шолагъа: «Умматыма бир савгъат этсенг», — деген затны айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Заманда Аллагьу Таала айта, къысгъача айтгъан заманда, башлап 50 намазны буйрукъ этген болгъан. Сонг тюшюре, тюшюре, тюшюре туруп, къуллукъ этип болмас, къылып болмас деп Муса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны насигьатына гёре, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да Аллагьдан тилей туруп, гьар баргъан заманда бешерни, онарны тюшюре, тюшюре туруп, ахырда: «Шу беш намазны савгъат этип бердим умматынга», — деп айта. «Демек, ачгъыч этип бергенмен, — деп айта Аллагьу Таала, — беш намазны женнетлеге гийиреген умматны, шу сени умматынгны, жагьаннемни бугъавлап бегитип, жагьаннемни отуна тиймеге къоймайгъан», — деп айтып, шу беш намазны борч этип бергендир, къардашлар. Шу гече Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Аллагьу Таала кёкге миъражгъа гётерген гечесинде. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам да айта: «لمثل هذا فليعمل العاملون». Женнетни гёрсетген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа сыпатлап, муна шулай сыйлы даражалагъа, сыйлы ерлеге гирмек учун ахыратда амал этегенлер амал этмеге тийишлидир. Ва амал да этсин, юрютсюн мени умматым деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам умут этди деп айта. Къайта-къайта туруп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу къонакълыгъы битип гелген заманда оьзюню тёшеги де сувмагъан эди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Бир ай ари багъып, бир ай бери багъып гелген ёлу, кёкге гётерилмекликни, женнет-жагьаннемни гёрсетген гезиклерини, шу уллу ерлени юрюгенден къайры. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «وكان ذلك في ليلة واحدة من لياليكم». Шу ишлер барысы да болду деп айта Аллагьу Тааланы къудрат гючю булан, шу оьзюгюз сиз яшап турагъан гечелеринден бир гечени ичинде деп айта. Демек, шу Миъраж гечени ичинде болду деп айта. Янгыз бир мисалны алып къарасакъ, къардашлар, 500 йыл юрюйген ёл аз затмы ат булан барагъан адам? Бир пердевню арасы шолай болгъан. Аллагьу Тааланы къудратын, гючюн гёз алгъа гьисаплап, инсан ондан гьеч зат англап болармы? «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», — деп айта Пайхаммар, Къуранда Аллагьу Таала. Аллагьу Тааланы бир ниъматын санасагъыз да, гьеч къуршап болмассыз деп айта. Бир ниъматын гьисап этип къойсагъыз да, Аллагьу Тааланы, сиз къуршап, гьакъылгъа алып, шону санап битдирип болмассыз деп айта. Шулай Аллагьу Таала яратгъан Есибиздир. Ону гючю де кёпдюр, къардашлар. Шу Аллагьу Таала оьзюн таныйгъанлардан этгенге гёре, шулай сыйлы межитлеге жыйылагъанлардан этгенге гёре, къардашлар, бизин шюкюрюбюз болмагъа тарыкъ. Шюкюрюбюз недир? Ибадат булан. Шюкюрюбюз недир? Беш намаз къылмакъ булан. Шюкюрюбюз недир? Шулай гечелер шунда жыйылмакъ булан. Аллагь рази болсун, Аллагь барыгъызгъа да, эрен-къатын, иш болумда жыйылгъан. Шюкюрюбюз недир? Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьу Таала шу гече билдирген беш намазны оьзюбюз де заманында къылып, эртен гюн чыкъгъан заманда къылмай, къачан эсе де, бир авлагъа къарап, билей, сынав этип тергеген заманда гёрюнегенде йимик. Вакътисине сагьатыбызны къуруп, эртен намазына сагьат булан къарасакъ, тез гюн чыгъагъан вакъти гьали. 5-лерде гюн чыкъма башлап къала. 5 болгъунчагъа эртен намазны къылып битмеге тарыкъ. Бир гюн, эки гюн, уьч гюн туруп къарасакъ, эртен намаз не вакъти геч болагъанын, не вакъти чакъырылагъанын барына билип болабыз. Ону йимик беш намазны оьзюбюз къылып, шюкюр этгенлерден болабыз биз. Аллагьу Таала бизге берген яхшылыкъны билгенлерден, къадирин билгенлерден болабыз. Беш намазны оьзюбюз де къылып, агьлюлерибиз къылмаймса, олагъа да уьйретип, яшларыбызгъа да уьйретип, жанаву уьйген авул-хоншу, дос-къардашлагъа да уьйретип, олар булан шулай уллу гечелер болгъан заманда межитге де геле болсакъ, шу заманда биз къадирин билгенлерден болажакъбыз. Шолай да болмагъа Аллагьу Таала насип де, тавфикъ де этсин, Аллагь. Озокъда, бу гечени ичинде болгъан ишлер кёп уллу. Буланы хабарлайбыз десек, гече узакъ болур. Аллагьу Таала шу гечени баракатын барыбызгъа да, мунда гелме сююп, янагъа етишип болмай къалгъанлар бар буса да, шолагъа да Аллагьу Таала барыбызгъа да етишмеге Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь.